Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e BCN ke he afiafi nei. Fakamua kua manako ai e BCN News ke tuku atu ai e tau fakamolemole ki a Ian mo Emi Hipa, ha ko e vala tala kua fakapuloa atu ai ke he afiafi Aho Ua kua mole, kua nākai hako mo e manako ke liuaki ai e vala tala ne kua pehē, kua fai fakamooliaga, kua tugi e Mr Ian Hipa e fale Matapa Bar, mo e fale tolo he maaga ko Hikutavake. Nākai la fai fakamooliaga ia Mr Ian Hipa ke he matakau leoleo ko ia ne kua tugi e fale ne ua i Hikutavake. Ko e mena ia manako ai e BCN News ke liuaki e vala tala nei, mo e tuku atu e tau fakamolemole ki a Ian mo Emi Hipa. Ko e pogipogi ni nei ne kua tupu ai e taha lekua mo e kua kitia ai taha peleoafi ne kua oko ai he taha niu ki Alofi Toga. Kua talahau ai he faahi gahua leoleo ko e lekua nei ne tupu, to tā e matahola 4 he pogipogi ni nei. Kua hohoko atu a lautolu mo e kitia kua lauia ai ko e tokoua e fifine ne kua tā atu ai foki ke he fale gagao Niue Foou. Ko e tagata fakaholo he talahau he faahi gahua leoleo, nākai fai pakia lahi, ka ko ia e pasese ki loto he peleoafi, kua tū mitaki tuai haana tau kafokia ke he tino, ka ha i ai agaia ke he fale gagao. Kua taute foki e taha siviaga ke he tagata fakaholo ke moua e talahauaga ke he malolō he tau kava kona ke he haana tino. Ko e talahauaga foki mai he faahi gahua leoleo ke he ha lautolu a tau kumikumiaga ke he matakavi ne kua tō e motokā nei ki ai, kua tuahā ai ko e lahi mafiti he fakaholo, lalafi atu ki ai foki e tau malolō he tau kava kona. Fakatumau agaia e tau kumikumiaga he faahi gahua leoleo ke fai onoonoaga, to fai fakahala ka tuku atu ke he tau magaaho i mua. Kua fakahigoa atu ai he faahi gahua leoleo ha Niu Silani e tagata Niue ne kua mate ai ke he motu ko Niu Silani. Ko ia nei ko e tagata taane 64 e tau moui, ko Roman Henry Skorek, kua moua ai haana tino ke he taha matakavi ko Kuirau Park i Rotorua. Ko e tau talahauaga kua okioki a ia he keli mate he falu tagata. Kua moua e tau hokotaki foki mai he tau leoleo, ko e tokoua e tagata ne kua fakahala, taha e tagata taane 21 tau, mo e taha e fuata 15 tau. Ko e tagata 21 tau, kua tū a ia ki mua he fakafiliaga he Rotorua District Courts, mo e fuata 15 tau, kua tū ki mua he Youth Courts ke he aho i ne afi. Lalafi atu ai foki ke he tau kumikumiaga, kua moua tokoua foki e tagata ne kua fakahala, ha kua lauia foki ke he keli popo he tagata nei, ko e tagata taane 20 tau, mo e taha fuata 14 tau, ne kua amanaki foki ke tutū ki mua he tau fakafiliaga. Kua fakalaulahi atu foki e tau kumikumiaga ke he falu kaina i Rotorua, mo e amanaki to ha i ai foki falu a tagata, mo e tau fakahala ke lalafi atu ki luga, ha ko e tau kumikumiaga ke he mena nei kua tupu. Kua fakailoa atu ai he tau leoleo ke he tau magafaoa ha Skorek, ne kua nonofo ai ke he tau motu kehe, to maeke a lautolu ke fakailoa ai haana a higoa. Ko Henry Skorek, ko e tagata ne kua iloa laulahi he tau tagata he motu, he nofo a ia ki Niue he molea e 10 tau. Tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he haana tau magafaoa mo e tau kapitiga. Ko e matahiku he tau 2011 ne kua fakailoa ko e toko 11 e pū gahua ke he faahi fakaako tama. Kua manako ai ke moua e tau faiaoga, to kamata e tau aoga ke he ua e faahi tapu i mua. Ne talahau ai he faahi pule gahua he fakatufono, tokohiva e tagata ne kua tohi tau tohi ole ke he tau pū gahua ne kua fakailoa. Ke he magaaho nei tokofitu e faiaoga kua moua, mo e amanaki ke fakagahua, taha ke he aoga he tau fanau ikiiki, mo e tokoono ke he aoga tokoluga. Kua amanaki foki ke kamata mai he faahi tapu nei, ke hohoko mai ai tokolima e faiaoga mai he tau motu kehe, ka e tokoua laua e tau faiaoga mai he motu. Ko e pū gahua ke lata mo e ulu aoga he aoga tokoluga, amanaki ai ke taute ai e tau fakatutalaaga mo lautolu ne kua tohi tau tohi manako ke he pū gahua ia, ke he faahi tapu ka hau. Mo e amanaki ai ke fakailoa, mo e fakagahua ai e ulu aoga ato hoko ke he matahiku he faahi tapu. Ne talahau ai he taha he tau komisina he faahi pule gahua he fakatufono, mailoga e lautolu e tau magaaho ati kua nākai tokologa lahi a lautolu ne kua tuku atu e tau manako ke he tau pū gahua fakaako nei. Hane fai lali foki a lautolu ke gahua fakalataha mo e faahi fakaako tama, ke liu ke kitekite ke he tau puhala ne kua fakagahua, mo e kumikumi atu ai ke he tau faiaoga. Ko e tau pū gahua nei, ne nākai la fai tagata ia kua moua ke he magaaho nei, kua liu tuai fakailoa ke moua e tau tohi ole manako ke gahua, mo e fuafua to moua ai e tau faiaoga ia ke he mahina ha Apelila, to kamata e kuata ke ua he aoga. Amanaki e tau aoga ne ua ke kamata ai ke he aho 6 ia Fepuari. Ke fakakatoatoa e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, ne kua hafagi e taha hala tahi ke he maaga ko Alofi Tokelau he ua e faahi tapu kua mole, ko Vaila. Pehē e takitaki he matakau takitaki maaga ha Alofi Tokelau, ko Mr Tutuli Heka, fiafia lahi a lautolu kua mau maopoopo mo e mitaki e gahua kua taute ke he hala, ke mukamuka e tau tagata he maaga ke o atu ai ki tahi. Kamata e gahua he maaga ke he hala tahi nei he talahau e ia, he matahiku he tau 2010, mo e mahina ha Me ke he tau kua mole, ne lagomatai ai he faahi gahua fenoga evaeva ke tā sila e hala ki tahi. Fakatūtū ai e tau fale tote, mo e tuku hake foki e tau pā ke puipui aki e hala ke he tau tagata ka o hifo ai ki tahi. Ko e tau manako ha lautolu he talahau e ia ke fakafoou e tau hala he tahi he maaga ke mukamuka e tau tagata ke o hifo ki tahi, ti pihia mo e tau tagata ke ahiahi mai ke he maaga. Fakakatoatoa mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke mafola e okioki vahā tapu ne hagaao atu a tautolu ki ai, mo e to liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau ke he tau vala tala tutupu ke he afiafi Aho Ua. Nonofo ā monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.